Ami khan apni khan para tax collector koribo, NSCN-IM hobi, K hobi, K1, K2 hobi, K laga fraction bi hobi. Ami khan to thaka para dibole nohoi, kandi kena dibo. Aiya, bitor manu khan kele iman tax mangi ho, ami khan ke kole. Kandi kena dibo de. Apni to khushi para lobo. Loi jai kena pali kena maiki bacha ke khilabo, tai khor uthabo, gari kinibo, mati kini thakibi. Ekdin apni charge, ekdin apni kandibo. Jisu Krista prithibi te thaka time te ekdin bi taike bhal ase koa nai to. Apuna hosa Jisu kam kuribole mon ase kole, manu laga bia bhari khang bukhi kena, nijor laga family to bachabole karne, aro giri kena thaka sathi bhai khan, moi nisina, apuni nisina, andhera te jai kena thaka bachabole karne Jisu kam kuri de. Jisu kam kura manu ke ketia bi bhal ase nokobo. Guti nodhora ghas ke pathor ulai kena namare, guti dhora ghas te girabole karne khuri pathor loi kena mare. Apuni bhal pra atma te kam kuri kena chaile, pani bithor te hole bi bisari kena ahibo. Akash te jaile bi apni ke bisari kena ahibo. Hole bi na, Isor najani kena joldi dhon hua manu khan, star moon tak punchi kena dhon hoile bi, minute second te Isor to tani kena namai dibo. Hole bi Isor ke loi kena dhon hua manu khan to, ki pra bi tai ke tani kena girabole chance nai. Mission laga poisa kiman contribute kuri Naga manu khan kote rakhi? Kote philai? Jisu ahi ase de, ekdin na. Mustu wala lathi apne moi khabo de. Jisu ahi ase. Manu pra maria tu na, joldi bhal hoi jai. Hole bi Jisu Masiha pra kitia apni ke matise, latrine pisap sob bisna te kuri kena dukh pabo. Itu time te na. Dhan kati kena ja time te, tai pra kati dia laga dhan laga handle pra suku te pa marise koise. Suku te mara time te apni moi hole to gussa hobole thakise to na. Hole bi itu bura to. Itu dhan laga, tai ke maria laga dhan ghas tu kati kena, dhan ghas ke koise koise. Hey, suku ke na, dhan laga ghas tu galti nohoi. Tai suku ke, tai nijor laga suku logote gali di ase. Apuni to itu sabi de, koi kena rakhi disile. Kile apuni logote marise? Biswasi manu khan, aji apuni moi. Nijor laga jiwan de. Apuni laga jiwan, moi laga jiwan kot ase? Itu bi najane kena thakia manu khan bishi ase. Ami khan apni khan para tax collector koribo, NSCN-IM hobi, K hobi, K1, K2 hobi, K laga fraction bi hobi. Ami khan to thaka para dibole nohoi, kandi kena dibo. Aiya, bitor manu khan kele iman tax mangi ho, ami khan ke kole. Kandi kena dibo de. Apni to khushi para lobo. Loi jai kena pali kena maiki bacha ke khilabo, tai khor uthabo, gari kinibo, mati kini thakibi. Ekdin apni charge, ekdin apni kandibo. Itu sansar te suku pra nidikha tu Jehovah ase. Suku pra dikha tu ama aru baba tu second Isor ase. Jawan chukri khan, apni baba ama laga kotha manise kole, apni karne eku problem nai. Dam, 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 dam. Bishi manu pra koi thake, young man, bacha khan, etu bhal pra hunibi. Aji ami laga life te sabi, ami apuni khan ke challenge kuri ase. Ami choto thaka time te ami laga ama pra moi ke chari kena mori jaise. Etu piche te moi manu nohua hua majo te ami laga papa pra aru moi ke chari kena mori jaise. Ajikali jawan chukri khan toh bishi nijor pra ki kuribole mon ase, etu kuri kena berai. Baba ama ke morom kura laga bacha khan toh komti thake. Manu ghuma time te apuna games kheli thakibo, manu kheti ja time te apuna ghumai thakibo. Bishi manu ase, alchi atma. Jawan chukri khan, 11 te uthibo morning te, sabji olop bia hoile toh, lat mari kena girai dibo. Baba ama ke dang dibo. Apuna pra kini kena nanile ama pra kot banabo? Baba pra kot pra banabo?